Kristu vdùng taq vpǿì we pèmènvm chvngmaq shvngbe svng pà mvrà dèni pvlacè nònggùn lushvlv́m gvray mòngkà nø Yohan dvbùshv̀ng mòngkà 15 tut 9 kèní 11 vdùng taq kèní íe. Yesu nø rìmrøng mvdø̀ng í we, Vpèí ngà svng èshùng dø ngàí gø namaq svng shùngìe. Ngà shóngnøt vdùng taq namaq v́l dv̀ng èwànøng. Vpè dvkv́mkà ngàí cv̀nò nø ngà shóngnøt vdùng taq vl dø tiqdvchá namaq gø ngà dvkv́mkà cv́n èdøngnøng kvt nø ngà shóngnøt vdùng taq v́l dv̀ng èwà lóngnønge. Ngà dvbùnøt namaq vdùng taq v̄l yv́ng kèní namaq dvbùnøt dv̀nzø̀nglv́m dvpvt ngàí namaq svng yadv́ng pv̀n dvtá bǿshà we íe, a lòe. Pø̀í we pèmènvm chvngma tá lú ni we mòngkà taq Vpèí ngà svng èshùng dø ngàí gø namaq svng shùngìe wa we dèniò mòngkà kèní Vkàngpè Yesu nø nøngmaq kaq svng gàdv́ngte shóngwv́mshìe wa dang svng yv́ng lúnshì we íe. Vkàngpèò shóngnøt nø ang taq vl we í dv́ngte shvngbe svng zí lún we shóngnøt pv̀n, lv̀ngdø̀m mvpv́ng màvl we shóngnøt pv̀n, mvcíng mvrv̀lshì we shóngnøt pv̀n íe. Vrá nø brìmrøng kà shvbóng taqkèní gø shvngøt dvtú we mvdv̀m angò shóngnøt dvrá vdùng taqø cúnshì lúnlv́m angò dvkv́mkà taqkèní øpshì lúnlv́m gø dèká mìe. Rvcv́ngcè lvpat mòngzø̀l nø byo lùng nø kv́mnøt tvrà taq mòngzø̀l nø byo gǿ íe wae. Kv́mnøt tvrà taq kø̀mzøp rà kvt mòngzø̀l byolv́m lùng gø tuq daq we íe. Vjú røtshì lùng nø lvpat taq mòngzø̀l byolv́m mvdø̀ng mv̀nga íe. Jø̀ngjǿng mòngzø̀l gǿ nø byoe. Jø̀ngjǿng byo gǿ nø mòngzø̀l we íe. Your love is your weight wa nø shanshér pè Augustin í shø̀n yà ngà. Nàò shóngnøt nø nàò weight vlé íe. Nàò shóngnøt nø nà lvpatò dvpǿ íe. Shóngnøt téte dvshàshà nà lvpat té wa kø̀mzøp lúnlv́m v̄le wa we ang lvjø̄m íe. Pø̀í we pèmènvm chvngma Vkàngpè Yesuò shóngnøt lvpat taqø rvtø̀ vrv̀m vhøm mvngú nø vzø̀m weí Kristu Yesuí zi we vpǿ vtv̄ng kø̀mzøp we jejú vdùng taq mv́ng mòngzø̀l lòng nvng dvbù nøtshø̀m laq lú ni shvngbe svng oqà.